Пермскӧй крайись отирлӧн традиционнӧй костюммезлӧ козьналӧм уна рӧма «Камадор» нима вежалун ӧтлаӧтіс коми-пермяккезӧс, удмурттэзӧс, башкиррезӧс, татараӧс. Краевӧй фестиваль вылын быдкодь национальностя гӧссез мыччалісӧ ассиныс традиционнӧй паськӧм. Без памяти нет традиций, а без традиций нет культуры. Так считали наши предки. И мы передаем этот символический оберег праздника подрастающему поколению, чтобы помнили и ценили нашу народную культуру. Праздниклӧн программа пырйӧт пондӧтчис юӧртӧм тема сьӧрті семинар-практикум, кытӧн участниккез презентуйтісӧ ассиныс национальнӧй паськӧм, юрвоттэз, баситчаннэз. Историческӧй наукаэз сьӧрті кандидат Татьяна Голева онлайн форматын висьтасис коми-пермяккезлӧн традиционнӧй покроммез йылісь. Эшӧ пыдынжыка да буржыка покроммез и кушаккез йылісь висьтасис Надежда Пушкина. Сія уджаліс «И гарус вновь цветёт, смеётся» нима проект вылын. Когда началась работа над проектом, мы поездили по районам, побывали в Юсьвинском, Кудымкарском, Косинском, Гайнский, Кочёвский районы, ну и город Кудымкар. К оригиналу кушака мы составляли вот такие вот схемы, указывали раппорт узора по горизонтали, по вертикали, подбирали цветовую гамму, ну и кромка, потому что кромка является частью кушака. Виды поясов, которые нам удалось зафиксировать, это покромки. Здесь на фотографиях самый тонкий пояс и самый широкий. Кушаки также, самый тонкий кушак, он из Гайн, а дальше, ну как бы широкий и самый широкий, который мне встретился во время исследования, это кушак из села Юсьва, ну, также известно имя мастера и где он хранится. Страница нашего альбома-каталога, который мы создали. Наверху мы видим фрагмент кушака, дальше цифровая схема и дальше описание, к какому периоду относится пояс, из чего он выполнен, размеры, мастер. Результаты работы над проектом: всего было 187 покромок и кушаков исследовано, и на 169 были составлены цифровые схемы. Башкирскӧй да татарскӧй национальнӧй костюммез видзӧтіссез одзӧ петкӧтіс Надежда Гарипова. Мужик да иньпӧлӧслӧн этническӧй паськӧм гленитчис аслас ассяма серпассэзӧн да югыт рӧммезӧн. Тюбетейка была мягкая. Мягкая почему? Она надевалась под шлем. Шлем мужчина мог снять или, допустим, шапку меховую, да, теплую, и оставаться в легкой тюбетейке. Здесь тоже такой же затыльник. Он не просто так. Во-первых, он защищает, так как не было воротника, он защищает шею от ветра. И потом, чтобы мечом не перерубили, эта защита еще была от меча. А мех какой? Мех лиса, енот, кого поймали, ну, мужской мех, волк в основном шел, такой более грубый. Это вот татарский, вот отличается, да, татарский, татарский фартук. Видно, тут другой рисунок, тюльпанчики, огурчики вот эти вот, да. Головной убор тоже с монетами, то есть все монеты, все, что муж принес, все камни, все драгоценности, все носит жена. Так как это народ кочевой, если вдруг, не дай бог, набеги, да, жена детей в охапку, все на себе, и все, а дом построим. Семинар-практикум коста позис дзескыта тӧдсасьны иньпӧлӧслӧн быдкодь национальнӧй юрвоттэзӧн. Кокошниккез и шамшураэз вӧлісӧ вурӧмӧсь «Баба юр» нима проектлӧн рамкаэз пытшкын. Несмотря на то, что мы все коренные народы Пермского края, насколько мы разные. Такой удивительный, яркий татарский костюм, богатый башкирский костюм, особенно головные уборы мужские, насколько они богато украшены мехом. Коми-пермяцкий костюм, насколько он интересен и богат. Тот же самый кокошник, который представлен у нас сегодня был, реконструированные комплекты. Удмуртский костюм. То есть на самом деле, еще раз повторюсь, мы все коренные народы, мы все проживаем на территории Пермского края, но мы все разные. Поляк репкери, сорек сокиштис. Иванок ӧктыштіс да сёйыштіс да барабаннас орсыштіс, а ми сьылыштім да йӧктыштім. Кыдзи миян Сашалӧн, кыдзи миян Сашалӧн, ой, люли Сашалӧн, ой, люли Сашалӧн, да чужӧм ок. Эта фольклорнӧй коллективись участницаэз важ технология сьӧрті вурӧтісӧ сценическӧй костюммез. Паськӧм сьӧрті туйӧ тӧдны, мый нія — ойвывся коми-пермяккез. Басӧк чочком запоннэз инькаэз кышавлісӧ только вежалуннэз коста. Асланыс коллектив понда нія вурӧтісӧ 13 комплект. Костюмы разные, да. Косоворотки мужские. Башкиры тоже носили, так же, как и русские, как и у коми-пермяков. Интересно, конечно, смотреть, чем различия костюма. Древние народы не просто так создавали рисунки. Это оберег. Вот это тепло своего народа мы должны сохранить и передать дальше. И хорошо, что дети это принимают. Башкирку сначала слышно, а потом видно, потому что на ней монеты, весь костюм, он в монетах. И ракушки, они тоже шли как деньги. Древние нагрудники башкирские, где екатерининское серебро, то есть, ну, и раньше эти нагрудники стоили, ну, большого состояния, и сразу было видно доход семьи. Удмуртия делится на северные и южные. Вот мы относимся к южным. Но районов много, и у каждого района отличие какое-то есть. Вот у нас, например, это костюм Малопургинского района. Вот. Посмотрите, он такой, да? А вот мой костюм, он относится к калмезской группе. Вот. Чуть-чуть он отличается вот от этого костюма. Чем отличается? Он называется кускин чош, потому что у него вот здесь есть пояс. А у этого платья, ну, тут не видно, у него нету. И еще отличаются: вот здесь у нас прямо платье идет, а у них вот есть оборочка. У удмуртов платье — это не часть гардероба, это оберег. Если посмотреть вообще все платье, вот эти ленточки — это не украшение, это оберег. Фартуки, да, украшаются тоже знаками, это тоже оберег. Это все оберег. Под мышками вот шьется, видите, другая ткань. Эта ткань не новая, она берется из старого платья, которое носила ты сама. Энергия этого платья ты не должна никому не отдавать. Это энергия твоя. И вот эта энергия тебя оберегает, да. Самобытностьӧн, басӧк, гора сьылӧмӧн и бур сценическӧй костюммезӧн «Рябинушка» нима народнӧй вокальнӧй ансамбльысь участницаэз гажӧтісӧ уна сьӧлӧм. Инькаэзлӧн аутентичнӧй паськӧм гленитчис видзӧтіссезлӧ. Меным ӧддьӧн талун гленитчис. Сэтшӧм костюммес басӧкӧсь, сэтшӧм программаыс керӧма интереснӧя. Йӧктісӧ ӧддьӧн басӧка, сьылісӧ эшӧ басӧкжыка, удмурттэс. Удмурттэс вообще менӧ покорили на всю жизнь, по-моему. Асланыс задорӧн этӧн. Но ме вообще, миян коми-пермяккезвӧн костюммес прямо ӧддьӧн. Башкиррезвӧн да нин басӧкӧсь, яркӧйӧсь, блеститӧны. А миян оз блеститӧ, но ны как будто вот сьӧвӧм бердӧ. Быд народ торйялӧ ӧтамӧдсянь аслас паськӧмӧн, сы сьӧрті туйӧ тӧдны, кытшӧм национальностя отир сулалӧны тэ одзын. Пермскӧй крайын олісь отирлӧн традиционнӧй костюммезлӧ козьналӧм вежалун лоис кӧркӧся да стилизованнӧй национальнӧй паськӧмлӧн бытшӧм презентацияӧн. Кокошник верх-язьвинской коми-пермячки представляет заместитель главы администрации города Кудымкара Ольга Ельцова. Головной убор создан по образцу из Кунсткамеры. Автор Ольга Механошина. Кокошник верх-лупьинской коми-пермячки и браный плат представляет преподаватель Кудымкарского лесотехнического техникума Елена Голева. Кокошник создан по образцу из Гайнского краеведческого музея. Автор Анастасия Хорошева. Браный плат — реплика головного убора из Российского этнографического музея. Автор — народный мастер Пермского края Галина Казанцева. Кокошник коми-пермяцкий представляет директор краевой специализированной детско-юношеской спортивной школы олимпийского резерва имени Леонида Дмитриевича Голева Наталья Никитина. Автор кокошника — народный мастер Пермского края Татьяна Надымова. Кокошник коми-пермяцкий представляет заведующая детским садом номер 22 «Березка» города Кудымкара, депутат Думы Кудымкарского муниципального округа Светлана Гагарина. Автор кокошника — народный мастер Пермского края Надежда Баталова. Кокошник кочевской коми-пермячки с браным платом представляет менеджер по персоналу Главного управления МЧС России по Пермскому краю Ольга Старцева. Коллекция головных уборов создана в рамках реализации проекта Коми-Пермяцкого этнокультурного центра «Творческая лаборатория по изготовлению коми-пермяцких женских головных уборов „Баба-юр“» краевого конкурса «Арт-резиденция».